Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mojlisor báiyain? Allah beggúnore bála rakók, bála tákile dua gorí, alhamdulillah, Allar cúkur. Báiyain de beci beci hotá ókkol hoói aiyér, beci hotá, beggún hoódde hók hotá. Iliyas báiye hoódde beggún misá hotá. Ná bóle kiyólla? Iliyas báiyeré hoódde añí, ki bóli hoilé, tuñí uttú kilip tuilló de ére, tuñí Abu Ammaroré hóraf banaiyó. Toi ki nam hoó, tuáñr hotár moudu óilo Abu Ammaror bútore din tuktak manúic asé hóraf ói giyói. Itará giya ki nam hoó, ei onor ki nam hoó, ei Suwaib adde itará suraiya hoódde nillai diya. Héçe fuañti tuñí asó. Hítararé gom bana, moidanot asé de hóraf banaiyó hotá yíanot. Eçé ekkán aiyaré ki hotá hoiyé de, tuáñra fokke nile añárttu fokke luwa foribó, en hoiyé de hotá yían ki hoiyó de tuñí? Fokke yían, tuáñra fokke nile añárttu fokke luwa foribó, en hoiyé de, en hoilé ki añára dhorai niki tuáñre? Tuñí age lóti fokker manúic. Tuñí age lóti duñriyaré fet falot de añára hoi fari. Gail diyaré thiya hodún loiyó tuñí. Loi zogói furan hotá. Abar iman ainnó, iman aini kolma fori eçé goilló. Eçé goillé ar hoto moto tuñí ar sulla tainnó. Isala mas homuk somuk híinore buzíso, híinore buzíso en hon mane tuñí tará raikká. Hotár moudu óilo hotá diyan dile Iliyas báiyeré. Moulovi Iliyas hoódde ibá, ar ibá Iliyas báiye hoódde, hotá hóraf ói giyói, Iliyasor gat foribá moulovi diyan ekkán title lam. Honnán buzíso dóla faiyé de iriya. Toi ki nam hoó, añárttu fokke luwa foribó, en hoiyé de híyan hotá beci hóraf or hotá. Beci hóraf hotá híyan. Eçé hotá diya de unibar fathi uggúa uggúa. Ar uggúa goittó mone óile tuñí ze tarár fuañti goró goi, solo goi, fet falo goi, ze thiya do goi, átiyar kino goi, malik cúkul añára, malik dokol añára, añára maik goillí. Añára no hoiyí. Tuñí eçé edur maincóre no hoó ki, bái, añár bái goi hoiyé, tuáñra honó ekkán hotá bóto fusár loile tuñí teró egaro gorí ar maincóre buzái félasó de, ar ki só de. Maincé no buzé bóli tháijjo niki? Yó zobana hondilla sinó de no ni tuáñra? Titir titir ani zare diba, titir titir ekka ekka ara bera de, tui ede maiya boi boi bera sini. Ehón zobana hondilla. Tuáñra honikkáre cíkaiba de no, tuáñra to ziyan fusár loi yián hoiba de. Tui arekkán lamba gorí de, yáre gúrai yáre ani yáre buzái féla no saiyó. Tuáñr diyan hotár mazé tuñí hóraf ói gele kafi ói giyói, tuñí ar táit faittá no ar. Maincór dilor bútore táit faittá no. Hando goi, amoliya goró goi, théng kaço goi, át kaço goi, suk kana goró goi. Híin tuáñr befar. Híin gurú hotá niki maincóre hoó forer. Am háileyo maincóre hoiba, zam háileyo maincóre hoiba, aijja sat faga yián hoile maincóre hoiba, ar uggúa Solim Kalam uggúa accíl. Bilai uggúa muúntu loi yáre, maincóre hotá hoibo. Tar bondú ók na iba, tar baf ma ók na. Añárar koumin deké ni, zane ni, añárar koumin bordac goré niki? Híte hoto din yián goilló. Yián goré giyé bilai tilai loi. Tui yián goi gúrai yáre hotá ekkán ani hoó de, añárar matár mogot kuittá. Añára hoibálla mouka no fai de, añára sorman ói de tolla. Ye bái, ende hoiyé de tolla, hoiyé de hotá iín. Tui amodor no hoiyó hotá iín gurúr mazé. Añárattú fokke luwa foribó, to lole logói no fokke tui. Tui ya funir de, haru ator diye hoiyé de funir. Haru ator diye gurúr hoó de funir. Tiya tuló de maincór tui fariba. Tuáñra lamba hísabe tuáñra fariba ke tiya tuli. Fokkor hotá, bifokkor hotá, beggún tuñí hoó, kailla foór loi tuáñre hoiyé de, Australiat manúic uggúa tuñí ibáre zuab dór né? Fokke bifokke, fokke bifokke, fokke bifokke. Maincé sorman goré no mate, dir beggún ókkole sorman no goré. Ar sasa moulovi loi to añí salam no gorí, sorman no gorí. Tuáñr bóle sorman gorí niki? Goré ókkol goríbo, beggún de dhoilla no manúic. Beggúnor hotá no goijjó, no goijjó, no, añí no goijjum. Tuáñr hotá iín hóraf. Tui aijja 50 bosóror bútore to gom ói no far, tui ar gom ói no fariba, gurbo to tái no fariba. Assár hotá iín no, tui nimikká de ham goró goi. Zin goriba no gori fet falo goi. Tuáñr to hono doccán al no sole, mucár al no sole Bangladecot. Tui hotá hoó din hóraf. Tuáñr kilikka añáttu fúni saá, abar fúni no saiyum, ekkán fúni de añára kafi ói giyói goi. Tuáñr fura théng tar lói to matá sul foijjonto hoi faijjí añára. Tui ar sudu yián. Eba ARSOt táki, Islami Mahazot táki, Aly Kinore hodún gal goijjé, ho bosór goijjé, óra hoi no faro? Accá. Abar to sóon zikká gorí, sóita tuita foriyaré funór maá sil til mari goillé gái. Gorí ar só mac baade abar ARSOr gas, ar así mozut así gurufot. Héçe ar ailla hoiyé hotá. Abar ó dóde nizam mari, híyar baade ó de añára ek bosór foijjonto, só mac foijjonto ocúk óiye, diyakor hoi niyeli zagói, diyakor hoi niyeli zagói, diyakor hoi niyeli zagói. Tui ibáre niyeli tui nokoribe, ibáre diya mari, ibáre faiyede niki, ibá guruf, gola niyeli dibar mon zakka. Accá. Yá diya yáre zodi Abu Ammar ore hóraf hoile, hóraf hoi dino nite, ibáye. Bútore Abu Ammar ore mol mustak tara ekdin hóraf. Héen hoi dino ni? Tui no fúno ni ze hotá yián? Tui akkol laga no? Tui hodin hono hotá to luwa no zar, luwa zar hotá to no tuárin. Híba Suhaib ore no fozol gorin, no mozol gorin, tarare gom hoi ar gom hono manúic tara hóraf en gor de. Híbare abar bano en gor de, ille fare niki? Héilla hono duniyait asé? Hókumotor manúic, hókumot hóraf óiye, ói manúic dór niyelai diyé, híinore abar loi ar unore niyelai diyé. Híyan hoóidde hotá. Hámaká tuáñttú hoóno foribó ni, tuñí no mati táile, tuáñra no matile, tuñí no matile hone matibo? Ora al goródde, sas goródde, nun hísab di matitóu manúic. Hintu zuwal edde nái. Añára ítarar fuain sain no ni. Tuáñra no matile hone matibo? Hóraf, panore hóraf hoóno foribó no bái? Naki taña findiyóre boói tákite nummalke matát di guñça di? Tui gele ere kilillam, ehón ek gora safai dór. Ar ekbar hoiba de, añí ki hoité zai, tuáñra buzí no faro, ehón hoiba abar. Gaibor hotá añára hoi no faijjum, ziyan mukótti nille ehón hoiddé hotá, gaibor gin Allaye zane de. Zaga zaga de asé, mosuliyat ókkol, zimmadar ókkol banai diyé de, zimmadar ókkole de asé, kotol gorer, en gorer, hín híbattú zani saá hoitto. Híbe zani no saár kiyá, hámaká híbar order asé, en hoilo. Hoóñtte Háfez Solim Muhárref óiyaré. Tóile e hotá kiyólla hoi faijjé, mor bái, en hoi faro ni? E indila indila manúic inor dóre hoi faijjé de, Abu Anas Koddi tar dóre. Hás gorí só, ítara hodún aziya, bout bosór óiye, bolke ARSOr mazé foijjonto tará ham goijjé de manúic. Kiyólla ARSOr bout manúic de asé, ehón héçe bútore asé. Tóile héçe bútore kessú kessú manúic de asé, tiañ loi besa kini ói. Ze hammún goijjé, inor duara ARSAr de asé, beca beci supporter ókkol bigidai félaiye. Ar ziín óiye kiyá, e manúic inor duara óiye de. Sóna mor bái, ze honó uggwá manúic bála hamor mazé zeto tákibo, íbar cókolor mazé nurani táke. Hami anottú zeto mazé íba bútore bútore bigiri zagói, muhálif cúru goré, inor cókolottú Allaye nurani cókol ziyán táke, yían ó hátai félaiye. Ehón e manúiccúar agor cókol loi, ar dui sair bosór agor cókol loi, dui bosór agor cókol loi, tóile manúic íbar yar cókol loi onora kúb ṭar gorí soó. Beci befedon ói zagói, beci forok foré. Kiyólla íbar bútore e duniyair fitina de asé góli giyé goi. Duniyair eros íbar bútore góli giyé. Hétolla mor bái, inda asé hás gorí koume e hotá gún de asé biccác no goríyo, inottú dure tákiba. Kiyólla hás gorí bideci bideci duñr edde baicinna gurúp ziba asé, inor ham óiye de ki sára asór, inor feláin óiye de, inor 24 gónta 24 gónta, bosóra bosóri, mace mac, háfta háfta guñça feláin óiye de ki, e añárar hókkor jomaat ibáre hótom gorí felon. Kiyólla yar age ó hodún añárar bout dhílla faáñti ókkol uththíl. Tóile héçe bútore hodún óde óde koumor de asé Háin ókkol, koumoré besakina gorí ókkol,